Good morning, azarüti. Nührü apüm tsü lile ta lungtire. Tsingrangba-nü mütozah azarüti apüm müwajüng. Azarüti apüm yang Khrista amüi salam mütozah chomüchire. Chünyangsü ihsanü bekhyah khikya Tsingrangba te aroh-i nü bekhyah pehnung. Azarü khütoi-nü chünyangsü dangkhidangnangnü excited thsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung yingnü pümyaro Tsingrangba-nü müdhele nührü apüm müwajüng. Chünyang ihsa aroh-i nü Tsingrangba yu khüdu nyichonung liba tsü ahi azengtacho Old Testament lanü First Samuel chapter 3. First Samuel chapter 3, the whole chapter hütsülanü ihsanü tu liro hütsü ihsanü thingnü nyichonung. Chünyang ihnü hiba Samuel chapter 3 lanü ihsanü nyü anyü yo, nyü anyü yukhi ihsanü nyichonung, ko hütsü sasarü yukhi-o konü thingkhanglang, bebürü Eli ko azarü Samuel anyü nengdang ihsanü yukhi nyichonung. Bebürü Eli, amübükuh la, adi saroh-i sü hita church la amübükuh la Tsingrangba dikehrü, Tsingrangba dikehrü, ko abi te aroh-i azarü nührü kyonü azarü Samuel, Tsingrangba dikehrü. Samuel hiroh-i azarü thsade abi kuh la arüh mami ko papa mahkhang la apta ko au yola müli, ta abi khode khü lümchingnü hita rocho, nührü hiba yo Samuel yo stage adrong lile. Abi khode hütsüta khü azarü ta nyisü abi ikyo hita lümchingnü rode amübükuh la, amübükuh la Tsingrangba dikehnung nengdang bebürü Eli yola wü licho. Apta ko au nyinü Samuel te nü amübükuh la Eli yola aroh-i nü lingnü Tsingrangba dikehng nü ko yode Samuel-nü, ih azarü imo hita müyo. Ta abinü yocho nyinü e ta yonü amübükuh la Tsingrangba dikehnü licho. Samuel hütsüta amübükuh la hütsüta Tsingrangba dikehnü lide romang khüdu Eli sü abi yo chungsa, abi yaba chungsa khüdu Samuel sü Abüdongba yuzeng singti yohpüba chungsa la abi sü hütsüla yüpcho. Romang khüdu Samuel-nü yuva khüdu yuchicho. Ko hütsüba yuva tsü tu yuva thsacho khangla, Samuel, Samuel, hita tsinü abi neng tsinü yuchicho. Hütsüde Samuel-nü tu thsacho, surocho, suroba, bebürü Eli yanglang shangnü wücho, Abüdongba, nünü tsicho mah-o, ih hila lile ko yocho. Hütsüde bebürü Eli-nü tu yocho, ihnü nü mütsi, wüko yümpü yocho. Samuel-nü epü thali ro yüpcho. Abi ro yüpde, thali abinü, Samuel, Samuel ta tsichinü yuchicho. Thali surocho, bebürü Eli yanglang adesü shangwücho, Abüdongba, ih hila lile, nünü tsicho mah-o pü yocho. Bebürü Eli-nü, ihnü nü mütsi, wüko yümp. Samuel-nü thali yocho nyiwü yüpcho. Asangbi, the third time, Samuel-nü thali yuchicho, Samuel, Samuel. Thali surocho, shangwücho, bebürü Eli te, Abüdongba, nünü tsicho mah-o, ih hila lile ko yode, bebürü Eli-nü müdhe lümchehbecho, nyichehbecho. O, Samuel hi Tsingrangba-nü chotarübai ta bebürü Eli-nü müdhebecho. Hütsünü Samuel te tu yocho, Samuel, ihnü nü mütsi, wüng ko yümp. Thali wüko yüpde, nünü thali nü tsichinü yuchi khanglang, Tsingrangba-nü nüte chotarübai, nünü hita yong. Samuel, nünü hita yong. Ih hila lile, ihnü nyiyale, ite chodang ko nünü yong pü yocho. Samuel-nü yocho nyinü thali wü yüpcho. Abi thali wükonü yüpde, Samuel-nü thali yuva khüdu yuchicho. Ko hütsüba yuva tsü tu yuva thsacho, thali Samuel, Samuel pü tsicho. Samuel-nü surocho. Bebürü Eli-nü abi te yocho roh-i, ih hila lile, ihnü nyiyale, ite chodang ko yode, Tsingrangba-nü Samuel te chotacho. Tsingrangba-nü Samuel te chotacho. Hütsüta shidu thapnü ihnü yuke. Samuel tsü azirü, hita mama do. Azingda chola kode thingna Samuel tsü nührü kyo azarü du thsacho. Ta Samuel tsü yocho nyiba azarü thsacho. Tsingrangba rü yocho nyiba azarü thsacho. Tsingrangba-nü künyangba nguchiba azarü thsacho. Chünye Tsingrangba-nü Samuel te chodacho kyo azarüti te choda nyire. Tsingrangba-nü nührü azarüti te choda nyire. Azarünü yocho nyiba tsü Tsingrangba-nü müire ko künyangre ko künyangre. Hütsüeko ihnü chünyang nührü azarü apüm te yonung. Nührünü khodesü, ihrü la azare, ihrü la dangkhidangnangnung mükoh. Ihrü la azare, ihrü la Bible khinung mükoh. Ihrü la azare, khi thsanung mükoh. Hita nühnü khodesü azarünü müyonung. Samuel-nü hita yocho müyocho. Ih azare, ihnü mükoh, ihnü müsithsa ta yocho nührünü, ihsanü Bible la nguro münguro. Müngure. Samuel-nü, ih müsithsa, ih azare ko khodesü müyo. Ta abinü, he ko yocho. Hütsü kyonü, nührü azarütinü khodesü, ih la azarü tsü, ih la dangkhidangnang mükhenung, ih TV thingyanung, ih la azarü tsü nührü ashibülung wüde, ih la kula pümba TV thingyanung, ih cricket shajayanung, ih ball sayanung, ih kitchen sayanung, hütsüta mah. Azarüti, nührü azarü thsange, azarüti thsange, khode dangkhidangnangba bekhyah thsaro, hütsüde nüsü dangkhidangnangnung. Khode Bible khiba bekhyah thsaro, nüsü Bible khinung. Khode ashibülung Sunday school khyaba bekhyah thsaro, nü Sunday school la ropüm. Khode nührünü hütsüta Tsingrangba rü yocho nyirünangla, hütsüde Tsingrangba-nü azarüti apüm te künyangnung, azarüti apüm müwajünung. Nührü azarü tsü nührünü münguchikohnung hita müthsanung dange. Azarüsü Bible khinung, azarünüsü dangkhidangnangnung, azarünüsü khi thsanung, ko azarütinü Sunday school la nührü yo Sunday school class tu liro hütsüla ropümnung Tsingrangba yu nyinung. Nyichoba du mah ta adesü azarünü mii Tsingrangba yu yonung. Nühnü Sunday school la teacher-nü, nührü azarüti te yapütanü, yapütaba tsü amütsa-i ko. Nührü azarü help thsadangnü, throdangnü, hita ko teacher-nü nührü te tu tsinguro, hütsüba same yu, nü yo shangrü, nü yo friend, Sunday school mürorüti te, nührünü wüpü, müyapütare ko, help thsadangnü, müidangnü, hita nühnü hütsü tusü wüko nührü friend te yokhang, hütsü nühnü Tsingrangba yu yorüba lile, ko hütsü nührü azarü thsange nührünü mii yonung kohle. Azirünü tu Tsingrangba yu chonung hita müthsare, azarünü mii Tsingrangba nguchi nguchinung, azarünü mii yu atsa chonung, azarünü Bible khinung, khi thsanung ko, hütsütade Tsingrangba-nü künyangnung, Tsingrangba-nü nührü müwajünung, ko azarü nührü, azarünü yocho nyiba la, Tsingrangba tsüla künyangre, ko Tsingrangba-nü nührü te Samuel te chodacho kyo, azarüti te chodanung. Hiba, chünyang hiba YouTube la, ihsanü tu ade changda yaro hi thingba khanglang, nührünü Bible khyaba, English Bible, Sangtam yu Bible, nühnü tu khichiro, Bible khyaba, nühnü 1 Samuel chapter 3, hi adesü nühnü khinü jowang, hütsüde, nühnü adesü ala adesü Tsingrangba yu nühnü nyichinung. Nührü khehla ihnü adikehlang starting te yocho kyonü, nührü khehla Children's Bible lile, English yosü lile, Children's Bible. Azarü Bible ko Sangtam yu yosü nührü apümnü liko, hütsü apüm nührü khehla lile, ko hütsülasü nührünü khinung, story ti apüm khinung, ko hütsüba story. Nührü friend te du mah, dange nührünü, nührü kula, nü yo grandparents ti ya, grandfather, grandmother, likhanglang arüh tesü nührünü story khinü, Bible la story hütsü lile ko, ko nührünü khiyonung. Even your parents, nü yo parents, nü yo iya uwa, mami baba rü khangsü nührünü khiyonung, nü yo friend khang khiyonung. Kula nührü khyang, kula ihsa yo helper ti, kula ihsa te trodaba, amungrü afürüti sürüliro, arüh tesü story khiyonung. Azarünü story khinü, arüh te thapyoba tsü khütoi atsa, Tsingrangba-nü azarüti apüm müwajünung, hütsüeko azarüti apümnü tesü, nührü lesson tsü khinung, ko nührü tesü, nührü Bible tsü khinung, Sunday khode roro, Sunday tsü nühnü Tsingrangba khyang müpünü, Tsingrangba khyang anengse jüba time nühnü bichinung. Sunday school mürong yesü, Sunday school yo timing la nühnü morning la YouTube thingre, Sunday school timing, mami nührü ayarü uwarü shibülung rode nühnü Bible ti khinung, hütsüeko Tsingrangba-nü nührü apüm müwajünung. Tsingrangba-nü Samuel te chodacho kyo, azarü apüm te chodanung e, azarütinü Tsingrangba yocho nyinung, kula turüp ti yocho nyinung, ko nühnü lede Tsingrangba te shangrü thsanung, Bible lede khinung, khi thsanung, dangkhidangnangnung ko Tsingrangba-nü azarüti apüm müwajünung. Tsingrangba-nü chingyang hiba media khunü khütoi-nü nyi yaro nührü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Amen.